بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ٻہوں شکریہ نذر فرید بودلہ سئیں اور بھائی عبدالرزاق زاہد صاحب، استاد نسیم ہوشیار پوری صاحب دی گفتگو سݨݨ توں بعد میں تنہاں کجھ ٻولݨ، کجھ آکھݨ بے فائدہ ہے۔ اور یقیناً گل نسرین صاحبہ نصیبیں آلی ہن کہ اتنا محبتاں انہاں بزرگاں کولوں سمیٹ کے ویندے پئے۔ کافی دیر توں نشست چلدی پئی ہے، سردی دی وی شدت کافی زیادہ ہے، تاں میں مختصر جی حاضری پیش کریساں۔ کجھ تھوڑا جیا ای میں، ٻہوں سوہݨے دوستاں نال ملاقاتاں تھی ڳن۔ خاموش صاحب دے چٹکلے، انہاں دیاں ڳالھیں ٻہوں چس ݙیندن۔ اللہ تعالیٰ انہاں کوں سلامت رکھے۔ قمر قتال پوری صاحب ہوݨ دی زیارت تھی ڳئی ہے، ساری خوش نصیبی ہے۔ اور میݙے پیارے بھائی اکمل عاصم صاحب ہوݨ دی زیارت تھئی ہے، سارے احباب۔ کہ ایں حسن کوں نسبت میم دی ہے، منسوب دے حسن دی حد کائنی۔ ایں حسن کوں نسبت میم دی ہے، منسوب دے حسن دی حد کائنی۔ جیندا طالب ہے خود رب اکبر، مطلوب دے حسن دی حد کائنی۔ ہے نور بشر دے پردے وچ، محجوب دے حسن دی حد کائنی۔ ہر حسن دی حد مشکور ہے پئی، محبوب دے حسن دی حد کائنی۔ ہر حسن دے حد مشکور ہے پئی، محبوب دے حسن دی حد کائنی۔ اور ہݨ رووݨ کوڑ ہے ݙسکیاں ݙک، ݙکھ آوݨے ہن ݙسکار بچا۔ ہݨ رووݨ کوڑ ہے ݙسکیاں ݙک، ݙکھ آوݨے ہن ݙسکار بچا۔ ایویں آپ کوں نہ تل تلخیں وچ، کجھ مونجھ کیتے مسکار بچا۔ یا یاریاں تول ترازو وچ، یا اپݨے جگری یار بچا۔ مشکور تقاضا وقت دا ہے، دستور بدل دستار بچا۔ مہربانی، شکریہ سئیں۔ اور تیکوں کئی واری سمجھایا ہم، اے ساہ صدماتی ہوندن پئے۔ ایویں کہیں کوں ݙکھ سݨوائے نہ کر، کجھ ݙکھ وی ذاتی ہوندن پئے۔ کوئی چھوڑ ویندن ادھ رستے وچ، کوئی انت حیاتی ہوندن پئے۔ مشکور ہے رسم زمانے دی، جنج نال براتی ہوندن پئے۔ مشکور ہے رسم زمانے دی، جنج نال براتی ہوندن پئے۔ خاموش سئیں کہ شعر ݙیکھسو، او بازی گر جے ڳتھلی وچ کبوتر غائب کر سڳدے۔ او بازی گر جے ڳتھلی وچ کبوتر غائب کر سڳدے، تیݙا درویش کوزے وچ سمندر غائب کر سڳدے۔ او بازی گر جے ڳتھلی وچ کبوتر غائب کر سڳدے، تیݙا درویش کوزے وچ سمندر غائب کر سڳدے۔ اور اساں تاں ہجر دے مارے ہڑپے جاں دیواراں ہیں۔ اساں تاں ہجر دے مارے ہڑپے جاں دیواراں ہیں۔ اے ویلھا کیا ساݙے چہرے دے کھنڈر غائب کر سڳدے؟ اے ویلھا کیا ساݙے چہرے دے کھنڈر غائب کر سڳدے؟ مہربانی۔ اور حسین ابن علی دی سوچ ہووے ہم سفر جے کر۔ انجم بھائی، حسین ابن علی دی سوچ ہووے ہم سفر جے کر، یزیدی فوج کوں اڄ وی 72 غائب کر سڳدے۔ یزیدی فوج کوں اڄ وی 72 غائب کر سڳدے۔ ہووے جے حکم شہزادی دے تخت بادشاہی کوں، اکھیں جھمکݨ کولوں پہلے قلندر غائب کر سڳدے۔ اور شیشہ بھڄ ڳئے یا وت ساݙے چہرے بھڄدے ویندن۔ قمر صاحب، شیشہ بھڄ ڳئے یا وت ساݙے چہرے بھڄدے ویندن۔ لڳدے زندگی تیݙے ساݙے میلے بھڄدے ویندن۔ اور ریل گݙی دی ٻاری کھول تے شغلے ݙیدھا ٻیٹھاں۔ ریل گݙی دی ٻاری کھول تے شغلے ݙیدھا ٻیٹھاں، یاریں وانگوں سارے منظر پچھتے بھڄدے ویندن۔ ریل گݙی دی ٻاری کھول تے شغلے ݙیدھا ٻیٹھاں، یاریں وانگوں سارے منظر پچھتے بھڄدے ویندن۔ ہولے ہولے ساݙیاں سڑکاں شہر دو ٹرجاں ویندن۔ ہولے ہولے ساݙیاں وستیاں شہر دو ٹرجاں ویندن۔ ہولے ہولے ساݙے کھوہ دے پاسے بھڄدے ویندن۔ اور ہولے ہولے ساݙے کھوہ دے پاسے بھڄدے ویندن۔ شعر ݙیکھسو کہ کالیاں سڑکاں روز سچیندن، پتے کیڑھے پاسے؟ کالیاں سڑکاں روز سچیندن، پتے کیڑھے پاسے؟ ساݙی کنڈ تے اندھے مندھے بندے بھڄدے ویندن۔ گنگے قصہ چھیڑی ٻیٹھن، ݙورے سݨدے ویندن۔ گنگے قصہ چھیڑی ٻیٹھن، ݙورے سݨدے ویندن۔ اکھیں والے ݙیدھے ٻیٹھن، اندھے بھڄدے ویندن۔ مہربانی۔ گنگے قصہ، مہربانی، شکریہ جی، کہ گنگے قصہ چھیڑی ٻیٹھن، ݙورے سݨدے ویندن۔ اکھیں والے ݙیدھے ٻیٹھن، اندھے بھڄدے ویندن۔ اور کل ہک ٻڈھڑے بابے میکوں رو کے آکھے، ٻچڑا، ݙیکھ گھدا ہی پیسے پچھوں رشتے بھڄدے ویندن۔ مہربانی، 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 شکریہ، مہربانی۔ کہ کل ہک ٻڈھڑے بابے میکوں رو کے آکھے، ٻچڑا، ݙیکھ گھدا ہی پیسے پچھوں رشتے بھڄدے ویندن۔ کھوڑے اتے بارش لتھی، آوی ٹھردی ٹھر ڳئی۔ سرائیکی ہے تھوڑی جی، کہ کھوڑے اتے بارش لتھی، آوی ٹھردی ٹھر ڳئی۔ اللہ داد دے کچے گھڑے بھڄدے بھڄدے ویندن۔ اور کوئی مشکور ݙسیندا کائنی، ہر کہیں کولوں پچھداں۔ چنڳے چنڳے سنگتی میݙے کنتے بھڄدے ویندن۔ اور میں اپݨی ہک کتاب دے وچوں کہ گادھی دا ہک پھیر ہے جیوݨ، جیوݨ کھوہ دا پاݨی۔ استاد جی، تہاݙی نذر کہ گادھی دا ہک پھیر ہے جیوݨ، جیوݨ کھوہ دا پاݨی۔ ڳورے ݙاند دے ڳل اچ ڳانی، اکھیاں تے ہن کھوپے۔ ݙاند تاں ڄٹا ݙاند ہوندے ہن، ݙاندیں نال وی دھوکھے۔ ݙاند تاں ڄٹا ݙاند ہوندے ہن، ݙاندیں نال وی دھوکھے۔ ڳورے ݙاند دیاں رنگلیاں واڳاں، نک اچ نتھوں مونجھداں۔ ڳورے ݙاند دیاں رنگلیاں واڳاں، نک اچ نتھوں مونجھداں۔ اوکوں آکھو شہر کوں چھوڑے، خبراں لاہوے سنڄداں۔ ڳورے ݙاند دی ݙنگی گونبٹ، جکڑ چاوے بارے۔ آپ پلوتے بخشے ہانی، کر برداشت خسارے۔ ڳورا ݙاند تاں ٻڈھڑی بھوئیں کوں ہکے سنگ تے چاوے۔ وقت وٹاوے سال تے صدیاں، سنگ نہ مول وٹاوے۔ گادھی دا ہک پھیر ہے جیوݨ، جیوݨ کھوہ دا پاݨی۔ بندہ تاں ہے بھرجل وانگوں کانجݨ چاتی کھڑے۔ بندہ تاں ہے بھرجل وانگوں کانجݨ چاتی کھڑے۔ وقت دے ٹھاکݨ نال پٹیلا، ٻیڑ تے ٻجھاں مالھیں۔ مالھیں نال ہن سلڑے لوٹے، لوٹیں نال جھلاراں۔ مر نہ پوواں جیکر ڳورے ݙاند کوں چھمکا ماراں۔ مہربانی۔ شکریہ۔